Шумбратада, ялгат! Мархтонт тага, кода фалу, тинь мокшень ялганте Оксана Белкинась. Тячи сявтядязь тинь нинге фкя велес, но тя аф обычнай веле. Мзярда минь ушедоме пачкотькшнема тяза, ялганьке, минь саме машинаса, мярьгсть: Ну, тяни тарксесть загранпаспортонтень, минь выезжаем Россияста. Сяс мес ванода, мезе тяса. Пенза аймаксь, Белинскяй районць, Даньшино велесь. Мокшень веле, конань эзда ванода, мезе тисть. И тя пингть мон содафттядязь тинь ломанть мархта, кона тянь сембонь тиезе, кона вяти тянь сембонь эса и ванфты сембонь эса. Лядонда мархтонк. Ялгат, а тя Даньшино поместьять азороц Николай Николаевич Пиксин. Пяк цебярь мокшень ломань, пара ваймось, кона тянь сембонь аноклась, тянь сембонь строязе и примси фалу инжихть тяза. Шумбратада, Николай Николаевич. Шумбратада. Тинь фалу ваттада мокшень блогеронзон эса, и вот тиньцке тяни мокшень блогерть эса. Николай Николаевич, аф ламода азондода эсь колгант. Тинь тяса шачеде, тя велеть эса? Да, мон тяса шачень, тя велеть эса. Веленеське называется Данчина, мокшень веле, тяса мокшетне эряйхть. Тя, няк, напротив родительскяй кудозе, коса мон касонь, эса мелкайняста ласьконень. И тяза мон постоянно, практически каждый выходной ши сашендан, Москуса работан, а Данчинаса мон эрян. Тяса тонафнеде школаса, да? Да, тяса, Данчинскяй школаса. И сяльде туде тонафнема Моску? С 1 по 8 класс мон якань Данчинань школати, а 9-10 соседний веленяти, мокшень веленяти, Козловка, через 8 километров тяста, да. 9-10, а тоса Моску. Мезькс тонафнеде? А тонафнень юристокс, поступил на юрфак МГУ Ломоносова. Мон марсень, што тинь тонафнеде нинге и Германияса, эряде, да? Да, мон Германияса сёрмадыне как раз дипломозень, про земельный парламенттнень колга сёрмадонь. Няк, эста 93 годсь ульсь, няк, странать эса политическяй проблемат, суверенитет, парадов там, всё так далее. И темась актуальная, как раз субъекты России, темась актуальная. Монь тердемазь германский, немецкий ландтагу, Штутгартский парламент, чтобы мон тоса сёрмадолень, тиелине дипломозень. Год, больше мон тоса работань, защитился, няк, тоса сань Моску, закончил. И тоса танга тердемазь, мон выиграл стипендию, тердемазь тонафнема университет Штутгарт, Тюбинген, магистратураса, няк, кафта киза тонафнень нинге. Пачкодемс тя велети ёфси аф стака: Саранскяйста 250 маласта километра, и тинь Пензенскяй областьса, Белинскяй районца, Даньшино велеса. Вообще Пензенскяй аймакса, Пензань аймакса пяк лама мокшень веледа. Тинь содасасть, Белинскяй районца нинге сяда лама, кепотьксонди, ва тя Даньшинась, и нинге лама веленяда, коса корхтайхть минь мархтонк мокшень кяльсонк. Ну аф ламода лия, конечно, корхтамасна, диалектсна, но сембось шарьхкодеви, синь корхтайхть мокшекс тёждяста, синь синцень панарсна, синцень койсна, синцень обуцясна. Тяфтама же мокшет, аньцек аф Мордовияса. Николай Николаевич, азондость, кода сась тяйнть мяльсь тиемс тяса тяфтама поместье? Тяфтама мяль специальна ашель, чтобы самс и поместье тиемс. Ульсь ситуация, коста, мон помню, студент, нет, не студентолень, уже 2010 год, улень Казанский вокзалса, билет сявонь, поезд Пенза — Москва, думаю, пока ардан куду родительхненди. И пока учень поезд, морафтонь интернетса статья, по-моему, «Комсомольская правда» газетаса сёрматфоль, что вымирает Россиясь, особенно велетне кулыхть. И стама статистикась ужасная, что 20 тысяч деревень, конат уже кулость, вымерли, исчезли с карты России, и лядсть 36 тысяч деревень по России, конатнень эса эряй фкя-кафта житель, ломань. И мон тогда мысленно представил, как будто монь кипятком облили, и мярьгонь: ё-моё, то же самое велезень мархта тогда ули через 15 лет, кивок аф ляды тяса. Тяса, няк, в советское время минь больше 1000 ломань эрясь. А сейчас, няк, за 100 человек аньцек лядсь. И мон тогда спонтанно, няк, решил родительское гнездо сохранить, куд тиемс. Мон ломанць, поскольку пяк кельгсайне, не то что охотникокс тяфта ялгат, а гостей люблю, инжихнень кельгсайне пяк. Мон гостевой дом тиень тоже. Правда, в немецком стиле тогда, потому что меле из Германии сань, духозе нинге тяфтамоль, няк, кельгине пяк. А тоса меле вот решил велетьке очистить от всего, мзяра лядсь. Сембе вымирали, тяса пенёк, дерево, ну, дикая, зарастал сембе велесь тяса. И минь 2 года выкорчёвывали, очищали, участкатнень межевали, сембонь оформляли и, няк, решили восстановить часть мокшень велеть, да, начинать восстановить. То есть сире куттне, конат тяса ульсть, тапавсть, да? Да, синь либо тапавсть, либо конатнень мишендезь, либо конат сире шуфттне, уже синь кулость уже, няк, кода мярьгихть. Минь уже остаткатнень разбирали, сембонь фундаментнень, и, няк, воссоздавали новые куднят вастозост. Тяса минь няеськ, кодама мазы панарса мазы стирьхть. Кодама тя культурась, Николай Николаевич? Тяса, няк, разнай культурат тяса. Минь Данчина тиеськ не только территория для мордвы, мокшетненди, эрзятненди, а велесь кармай, сембе культуратне тяса встречаются, объединяются. Няк, тяса, няк, ну, первое, что, конечно, мази мокшень мордовка, няк, вот, мазыня, да, огана, сединяське мазыня. И кавказцы, кабардинкаське сашни, няк, лезгинкаське тоже сашни, няк. Тяса территориясь красоты, культуратне, сембе красотатне, сембе мазышитне встречаются. Райский васта тяса, должна улемс сембе мазыняста. Ялгат, тяса няйхтяма лама-лама жуватада, зоопарк панжада менель ала. И синь ащихть аф клеткаса 2-2 метраса, а свободна якайхть синь эсост. Николай Николаевич, мзярошка жуватада ни тинь? Тяса жуватада разнайда лама, улихть косулятне, конат, гайто салетне, тяса лама, райскай вастса, куране конат улихть, кабанне улихть. Тоже так лама. Здорово, ялгай. Здорово, здорово. Кода лемоц, Николай Николаевич? Лемоц, вон, мон мярьган тейнза Профессор. Профессор лемоц. Мес Профессор? Мес Профессор? А что опять, опять профессор, сонь тяфта лемоц, Профессор, сон сейчас так тутама и сумеряна кармай якама тяфтама. А лемоц, знаешь, индийский журавль. Синь 2 метрат ростсна. И тяддянга кафта журавль сашть, серай журавль сашть пара. Лама сашть, и лебедькя сашть, переселяются. Наверное, действительно райский вастсь, наверное, сашть. Ведь целай васту, кода птица ломаннева аф моли. А синьге сашть. Ялгазе райс. Как сай, мелян якай, кинжиш сашть, кинжиш меле сопровождается. Ну, теперь простой птица. Вообще, не знаю, сколько, может, киза 2-3 миллиона там она. На этом кафта, ясно? Кафта, ясно. Сосед, сосед. Дай пилить. Ой. Ялгат, мольтяма ульцять пачк сяда тов, и ванода, тяса мзяра флагта, эрь кодама разнай флагта. Васенце кизефкссь, Николай Николаевич, туристонь: кодама тя флагтне и мес именна тяфта? Да, тяса 6 штук флагоньке, но няк ваность, первай флагсь якстерня. Якстерня. Не столько мордовскайсь, сколько советский флагсь, флаг Советского Союза. Омбоцесь мельганза моли российский флагсь, тоса Пензенский губерниять моли, тоса тюженясь, сенемнясь моли, аф украинский, Белинский райононь, тоса флаг Даньшинась моли, пятайсь и шестойсь флаг поместья моли родовой. Но на первом месте ащи якстернясь, Советский Союз. Мес? Азса мес: потому что мон тя странать эса родился, Советский Союз. Мон ценю, люблю, уважаю Советский Союз. Монь Советский Союзсь макссь мондейне образование достойное, путёвку в жизнь, и тоса мезняк, сонне тяза путыне именно в честь благодарности Советскому Союзу, мон путыне флагть, уважения, любви к этой стране. Может быть, де-юре сон аш, а де-факто дальше останется. А тяса синь эсост ва тяфтама оцю площадка, тоса сцена вага ули, коса кармайхть выступандама. Тя вастса, ва тяса и куднятка улихть, да, коса кармайхть лама мезе мишендема. Тяса кизонда ётайхть кафта оцю фестивальхть. Васенцесь «Даньшино фест», тя кармай 20-це июньста, и омбоцесь августста кармай, кона кочкасыне ламонц, ламонц мокшэрзятнень, аф аньцек Мордовияста, но и диаспоратнень, ламонц Россиянь, ламонц аймакнень эзда. И сембе синь кочкавихть ва тяфтама культурнай пряошса, столицаса, Даньшина велеса, или кода мокшекс тейнза мярьгихть, Луга веле. Мес мокшат? Стама ши или мезе? Национальность какие сюда сквозь, да, мокшат. Саме аф стак, минь тяса снимандатама мини-кино мокшэрзянь свадьбать колга. И ванода, кода мазы мокшават. Просто тяшкава мазыхть. Вот кода вдь мазыхть. Тя сембе «Мерема» фольклорнай ансамбльсь. Мокшет и эрзят, но тячи наряжафт сембе мокшеннеса, кепотьксонди ва тя мазы стирсь Зубу аймаконь панарса. Илятненьге ва тяфтама эсост сембе панарт. Пяк пара мялезонди, ялгат, якамс ва тя вастнень эса. Тяса фалу улендихть туристт, туристтне сашендыхть эрь лама шис, кафта шис, неделяс сашендыхть, тяса баня, тяса якайхть. Вот, улель пара нинге тяза самс, но пяк надиян, што мон тяза сан. А тяфтама кудняса может эрямс эрь сезон, эряви аньцек самс, кода мярьгомс, снять тя куднять, тяса эрямс мзярошка ши, вот, и тиендихть ламотне. Минь тяза саме съёмочнай команданьконь мархта, и тяса ярхцаме, тяса ве печкеме, и ёран няфтемс, кодама тя кудсь потмоста. Ванода, кода мазы сон потмова. Мон мзярда сувань васендакиге, эстакиге лятфтайне, как мезе тяса ули тяфтама европейскай, мзярда улень Финляндияса, тоже как мезе тяфтама ульсь. Тяса вага васенце этажсь, тяса кода хоть кухня, тяса минь чайда симоме, тяса вага шрась койнь ярхцамбяль мархта, мокшень-эрзянь, тяса минь снимандаме мокшэрзянь рьвяямать. Вот тяфтама тя васенце этажсь, ули нинге омбоце этажсь. Ва тяфтама омбоце этажсь. Не, хотел сказать, косынки, видишь, те косынки имели просто. Ну, давай. Маринать тон ведрекшесть, улетек ведрекшесть. А мине эряви ведрекшесть. Максим. Конечно. А тя мазы мокшень цёрась Сергей Фудин, «Мерема» коллективть, фольклорнай ансамбльть мораец, оцю, мазы мокшень цёра. И тячи киноньконь эса сон налхки главнай рольть эса. Сергей, мезе тинь няфтеде киноть эса? Тячи монь лиссь тяфтама рольсь, первайцеда участвую рольса вообще. Пяк волнительно ульсь. Ну, мон думандан, то что сембось лац, отсняли. Мон, кода азомс, тячи минь сняли киноть «Рьвянянь ладяма». И мон тяфтама роль изь вольсь, мон это как ладине стерезень релакс. В общем, тон улеть кудакс. Да. Сергей, а весть тон нинге сцена лангса морсят «Меремать» мархта, мзяра тяни киза «Меремаса»? Ой, сисем кизот мон морсян, ровна сисем кизот. Сисем ленга. Сисем и пе. А тя мазы мокшаватне Даньшинаста, ватт, тяфтама синь национальнай панарсна, нарядсна. Тинь сембе фонцень тяса, Даньшинаса эрятада? Тяса, прямо рядом, вага. Тяса тинь велеса сембе мокшекс корхтайхть? Мокшень. А мокшень морот морсетяда? Морсетяма, ай. Сейчас, когда кочкафтама, марс кочкафтама, моратама. Панаронте мазы. Пачат пидетяда? Сембонь. Киноса тяни снимандайхть. Сембонь, да. Кодама мазы тинь тяса вастонте? Вастонте гол. Сейчас вон тебе, видишь, банда. Они тебя ждут. Ялгат, а тяса банясь. Когда тинь ёратада молемс баняв. Тяса сауна. Мон тага же лятфтаса Финляндиять. Ну, тя вага васенце этажсь. Стямом эти. И тяса, ватт, тяфтама вастсь ваймосеманди. Няеви, што сембось тиф вайме мархта. А минь полаттама якама ёфксонь уженять пачк. Сембось тиф кельгомаса, сембось тиф лямбоса, ваймоса, сембось. Ёралень аф ламода азондомс киноть колга, конань тячи тиезь монь цебярь ялгане. Тя кинось лезды васендакиге од ломаттненди шарьхкодемс мокшэрзя народть культуранц, кода ётнесь рьвяямась тяда инголе. Можна лама мезе азондомс, но кда од ломаттне аф няйсазь, тя ули аф шарьхкодевикс. И ёфси курок, мон арьсян, Николай Николаевич Пиксинонь сайтсонза или тя поместьять сайтса тинь можете ваномс видеоть, конань тиезь од ломаттне тячи. Кельгома ялгат, а тя как раз Александр Учеваткин, ломанць, кона минь тяза кочкамазь, кона тиезе тя киноть, кона арьсезе тя киноть, и сценарист, и продюсер, и режиссёр, сембось, сембось. Саша, вообще, мезенди тя кинось эряви и кинди сон эряви? Ну, минь Николай Николаевич марто умок содатанок текинекень, и сон умок нана еде ламо ютась семьяв арсема, паро улевель снимамс свадьба или хотя бы сватовство. Вот, мокшень, эрзянь, ну, минь истямо саинек легенда, мирдень ёндо эрзят, одирьвась мокшень стирь. Вот, и сценариенть лангсо важодинь аволь ськамон, и арсеманть лангсо те минек «Торамань» цёратне, Андрей Кузнецов, сценариенть лангсо важодсь, материал пурнась Екатерина Модина, «Меремасо» морыцясь, минь вейс пурнынек и аравтынек ломантнень, вейс пурнавинек, сынек тев, цёратне Пензань камерасо снимсить, вана минек истямо паро команда. «Торама», «Мерема», Пиксин, Даньшино. Тячиень шиське нинге ламос ляды минь ваймозонок, сембонь, кит тячи тясот. Мон корхтан, и монь сельмоведне мянь, сяс мес Николай Николаевич Пиксин афкукс пяк цебярь ломань. И мзяра сон тись жувататненди, перьфпяльти, ломаттненди, культурати, мокшень кяльти. Ведь ламотнень улихть ресурссна. Но аф ламотне тянь тиенцазь. И кодама кельгома мархта, кодама вайме мархта сон тянь тиенцы. Мон пяк надиян, што минь тяса аф мекольцеда, обязательно сатама нинге. И сембоньди, кие ванозе тя видеоть тячи. Обязательно, кда кармай тинь возможностенте, моледа тяза, Пензенскяй аймаку, Белинскяй району, Даньшина велев, мокшень велев. Ломаттне сырксихть ни, пингсь илядти. Тячиень шиста ульсь тняра цебярь ломаньда, тняра цебярь тевда и тняра цебярь васта. Сюкпря сембонди и васенцекс, конечно, Николай Николаевич Пиксинти, Сашанди да Даньшина велев. Няемазонк, тинь мокшень блогеронте. Поехали!